ହେଲୋ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଜୁହାର, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। ଇଟା ମୁଇଁ ରାତିରେ ମେହେନ୍ଦି ଲଗେଇକିରି ଶୁଇ ପଡ଼ିଥିଲି। ସକାଲୁ ଉଠିକିରି ଇଟା ମେହେନ୍ଦି ମୁଇଁ ଛଡ଼ଉଛେ। ଦେନ୍ ତାରପରେ ମୁଇଁ ଗାଧି ପଲାସି। ଗାଧିକିରି ଇଟା ମୁଇଁ ଶାଢ଼ୀ ପିନ୍ଧିଦେସି, ରେଡ଼ି ହେଇଦେସି। କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ରେଡ଼ି ହଉଛେ, ଆପଣମାନେ ଆଗକେ ଜାନବେ। ଇଟା ମୁଇଁ ଖାଇଦେସି। ଦେନ୍ ତାରପରେ ପଲେଇ ଆଏସି ଇଟା ଡାଲି କରବାର୍ ଲାଗି। ମୁଇଁ ଡାଲି ବନାସି, ଡାଲମା, ଯେନ୍ଟାକି ସବୁ ତୁନ୍ ପକେଇକିରି କରୁଛେ। ଡାଲି କରି ଧୁଇ କରି ସବୁ ଯାକ ଦେଇଦେସି। ତାରପରେ ପ୍ରେସର କୁକର୍କେ ମୁଇଁ ବନ୍ଦ କରିଦେସି। ଫିର୍ ଭାବସି କାଣା ଗୋଟେ ମୁଇଁ ଭୁଲିଗଲି। ତାରପରେ ଦେଖଲା ବେଲକେ ମୋର୍ ମା କହେସି, ସେଟା ଗାଜର ଭୁଲିଗଲୁ ବୋଲିକରି। ଗାଜର ଆନିକରି ଚାଁଛି ଦେସି, ଚାଁଛି କରି କାଟିଦେସି। ସରୁ ସରୁ କରି କାଟବୁ ବଏଲା ମୋର୍ ମା, କାଏଁ ଯେ କି ଆମେ ଡାଲିରେ ତିନିଟା ସିଟି ଦେସୁଁ, ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ସରୁ ସରୁ କରି ମୁଇଁ କାଟିଦେସି, ଗିନାରେ ଧୁଇ କରି ଡାଲମାରେ ପକେଇଦେସି। ପ୍ରେସର କୁକର୍କେ ବନ୍ଦ କରିକରି ଗ୍ୟାସ୍ରେ ମୁଇଁ ଚଢ଼େଇ ଦେସି। ଗ୍ୟାସ୍ଟାକେ ଅନ୍ କରିକରି ଲଗେଇଦେସି। ତାରପରେ ଯେନ୍ ଜିନିଷ୍ ଯେନେ ରହବାର୍ କଥା ସେନେ ଥୋଇଦେସି। ପୁରା ପଥର ହେଇଯାଇଥିଲା, ବରଫ ବାଗର୍ ଦିଶୁଛେ, ଧଲା ବରଫ ବାଗର୍। ମୁଇଁ ଦେଖିକି ତ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିଲା। ଇଟା ହେଲା ପନିର, ଫ୍ରିଜରେ ରଖିଦେଇଥିଲି, ପୁରା ଏନ୍ତା ହେଇଯାଇଥିଲା। ତଲକେ ଟିକେ ମୁଇଁ ପଲେଇ ଯାଏସି, ମୋର୍ ମା ନିକେ ଯାଏସି। ଏଟା ଆମେ ଯାହାର ଘରେ ରହେସୁ, ମୋର୍ ନାନୀ ଲାଗବେ ସେମାନେ, ତାଙ୍କେ କପଡ଼ା ଦୋକାନ ଦେଇଛନ୍, ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଏଇଟା ସେ ନାନୀ ଛିଡ଼ା ହେଇଛନ୍। ଏଇଟା ମୋର୍ ମା ଏଇଟା ସାମାନ ଘିନୁଛେ, ଆଜି ଲାଗି ଆର୍ କାଲି ଲାଗି ବି। ତାରପରେ ଦେଖେଇ ଦେସି, ଡାଲି ବସିଛେ, ଅଲରେଡ଼ି ଭାତ ହେଇସାରିଛେ, ଭାତ ଥୋଇ ଦେଇଛେ। ସକାଲୁ ଉଠିକରି ଏଇଟା ମୁଇଁ ବନଉଥିଲି, ଭାତ ଡାଲି ବନାଲି। ଦେନ୍ ତାରପରେ ଆଗକେ ଶାଗ ବି ବନାବାର ଅଛି, ଆର୍ ପନିର ତୁନ୍ ବି ବନାବାର ଅଛି, ଯେନ୍ଟାକି ମୋର୍ ଭାଇ ବନାସି। ଥକି କରି ଏଇଟା ଆସିକରି ମୁଇଁ ପାନି ପିଇ ଦେସି। ତାରପରେ ଏଇଟା ରେସୁନ ଲୁସୁନା ଟିକେ ଛଡ଼େଇ ଦେସି। ଭାଇ ଯାଇଥିଲା ପନିର ଆନବାର୍ ଲାଗି, ତ ମସଲା ରେଡ଼ି କରିକି ରଖବାର୍ ଲାଗି ମୋର୍ ମା କହିଥିଲା। ଏଇଟା ଆର୍ ଥରେ ଭାତ ଚଢ଼େଇ ଦେଲି, କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ଜହଁ ଲୋକ୍ କହିଦଉଛେ ଏଇନେ, ଏଥିର୍ ଲାଗି ଯେ ନୂଆଖାଇ ଭେଟ୍ ଆନିଥିଲେ, ଆନିଥିଲେ ନାଇଁ, ଆନୁଛନ୍ ଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ଯେନ୍ଟାକି ଆଗକେ ଦେଖାମି। ଇଟା ତ ମୋର୍ ପାର୍ଟ 1, ପାର୍ଟ 2 ଭିଡ଼ିଓ ବି ଆପଣମାନେ ଦେଖବେ। ଇଟା ଡାଲି ହେଇଗଲା। ବଲେ ମୁଇଁ ଯାହାକେ ବିହା ହେମି ନେକ୍ସଟ ଇୟର୍, ତ ସେମାନେ ନୂଆଖାଇ ଭେଟ୍ ଆନଲେ ମୋର୍ ଲାଗି, ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଏସବୁ ତୟାରୀ ଚାଲିଥିଲା, ଆସଲେ ଲଞ୍ଚ କରିକରି ଯିବେ ବୋଲିକରି। ଏଟା ମୁଇଁ ପାର୍ଟ 1 ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇଛେ, ଆପଣମାନେ ପାର୍ଟ 2ରେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିଦେବେ। ଚନା ନେଇକରି ହେଥିରେ ଥୁଇ ଦେସି, ଧୁଇକରି ଛାନି ଛାନି କରି ଧୁଇ ଧୁଇ କରି ଥୁଇ ଦେସି। ମୋର୍ ମା ଆଉଥିସି, ମନେ କଥା ହଉଥିସି ଏଇଟା ଯେ ଭାଇକି କେତେ ପନିର ଅନେ କଲେ ହେବା ବୋଲିକରି କହୁଥିସି, ଯାଇଛେ ତ କଲ୍ କରିକି କହମେ ବୋଲିକରି କହୁଥିଲା। ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ତ ନାଇଁନ ମୋର୍ ପାଖେ, କେତେବେଲେ କେନ୍ତା ମୋର୍ ବନିକେ ମୁଇଁ କହେସି ଧରବାର୍ ଲାଗି ଫୋନ୍, ନାଇଁ ତ ପ୍ରାୟ ଟାଇମ୍ ମୁଇଁ ଫୋନ୍କେ ଡେରି କରି ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ବନାସି। ମୋର୍ ବନିକେ ଦେଲି ମୋବାଇଲ୍, ଏଇଟା ଭାତ ଟିକେ ଗାଲି ଦେଲି। ତାରପରେ ମୁଇଁ ସକାଲଟା କରି କିଛି ନାଇଁ ଖାଇଥାଇ, ଜଲ୍ଦି ସକାଲୁ ଉଠିକରି ବହୁତଟେ କାମ କରୁଥିଲି। ବୋଲେ ଭୁକ୍ କଲା ବୋଇଲେ ମୋର୍ ନାନୀ ମତେ ଏଇଟା ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ପଠେଇ ଦେଇଥିଲା କେକ୍, ମୋର୍ ଭାଇ ଯେନ୍ ଆସଲା କାଲି, ମୋର୍ ନାନୀ ଏଇଟା କେକ୍ ପଠେଇ ଦେଇଥିଲା, ଏଇଟା ମୁଇଁ ଖାଉଥିଲି। ଆର୍ ମୋର୍ ବନି ଏଇଟା ମତେ ଖିଜଉଥିଲା ଟିକେ, କେତେ ଖାଉଛୁ ବୋଲିକରି, ବୋଲେ ମୁଇଁ କହିଲି, ମୁଇଁ କିଛି ନାଇଁ ଖାଇ, ତ ଖାଏଲି। ତାରପରେ ଏଇଟା ଶାଗ୍ ବନାବାର୍ ଲାଗି ପିଆଜ ପୁଜି ଭାଜିକରି ମାଖନ୍ ଆର୍ ବାଇଗନ୍କେ କାଟିକରି ପକେଇ ଦେସି ମୁଇଁ। ତାରପରେ ଶାଗ ପକେଇ ଦେସି, ଶାଗ ପକାଇକି ଘାଣ୍ଟି ଘୁଣ୍ଟାକି ଏଇଟା ଖୁଲିକିରି ଆର୍ ଥରେ ଦେଖସି ହେଲା କି ନାଇଁ ବୋଲିକରି। ତ ଏଇଟା ପହଲା ଘାଣ୍ଟିଥିଲି, ଏଇଟା ନାଇଁ ହେଇ, ତ ଆର୍ ଥରେ ଦୁସରା ତିନସରା ବେଲକେ ହେଇଯାଏସି। ଶାଗ ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ହେଇଯାଏସି। ମୋର୍ ଭାଇ ଆର୍ ଏଇଟା ମୋର୍ ମା ଏଇଟା ପରିବା ପତର କଟାକଟି କରୁଥିଲେ। ତାରପରେ ପାମ୍ପଡ଼ ଛାନି ଦେସି।